ꯉꯁꯤ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯆꯦꯐꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯈꯣꯝꯒꯠꯆꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ, DIG ꯊꯦꯝꯊꯤꯡꯅ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯖꯁꯀꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯄꯤꯜ ꯗꯤꯁꯃꯤꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ Deputy Inspector General of Police, DIG ꯊꯦꯝꯊꯤꯡ ꯉꯥꯁꯪꯕꯅ Civil Judge Senior Division Imphal East ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯈꯤꯕ Original Suit Number 41 of 2020ꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯈꯤꯕ Judicial Miscellaneous Case Number 176 of 2020ꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯖꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯣꯔꯗꯔꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯖꯁ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯃꯅꯣꯖ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯄꯤꯜ ꯑꯃ ꯀꯣꯔꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯤꯁꯃꯤꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦꯂꯤꯅꯤꯌꯁ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯑꯄꯤꯜ ꯀꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ 4 ꯑꯣꯐ 2020ꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯜ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯗꯦꯟꯠ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯣꯔꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯣꯔꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯗꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯪꯁꯤꯠꯅ ꯗꯤ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ ꯕꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔ, ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯇꯔ, ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯁꯔ ꯂꯥꯏꯃꯌꯨꯝ ꯕꯁꯟꯇ, ꯆꯍꯤ 52, ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯦꯜ ꯕꯤꯍꯥꯔꯤ, ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯄꯨꯔ ꯑꯔꯤꯕꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ, ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯗꯤꯇꯔ ꯔꯥꯎꯟꯗꯔ ꯑꯂꯦꯛꯖꯦꯟꯗꯔ, ꯆꯍꯤ 38, ꯅꯥꯝꯐꯧ ꯄꯥꯁꯅꯥ, ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ, ꯗꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯑꯣꯅꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯁꯔ ꯖꯤ ꯑꯦꯁ ꯕꯥꯁꯨ, ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯤꯀ꯭ꯌꯨꯇꯤꯚ ꯑꯦꯗꯤꯇꯔ ꯔꯥꯖꯦꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯥꯔ, ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯀꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯗꯦꯟꯠ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯟꯇ ꯃꯖꯨꯝꯗꯔ, ꯇꯦꯂꯪꯒꯥꯅꯥꯒꯤ ꯃꯗꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯥꯏꯇꯦꯛ ꯁꯤꯇꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯀꯤ CEO, ꯃꯨꯝꯕꯥꯏꯒꯤ ꯕꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯔꯂꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯒꯨꯒꯜꯒꯤ CEO ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯀꯤ CEO ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯅꯥꯎꯖꯝ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ, ꯆꯍꯤ 41, ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯥꯔ ꯀꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ, ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯖꯟꯃꯁ꯭ꯊꯥꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯤꯂꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯁꯤꯅ Civil Judge Senior Division Imphal East ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯗꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯗꯤꯐꯦꯃꯦꯁꯟ ꯁꯨꯏꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯔꯃꯤꯅꯦꯟꯠ ꯏꯟꯖꯪꯁꯟ ꯑꯃ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ Code of Civil Procedure 1908ꯀꯤ ꯔꯨꯜ 39, ꯁꯦꯛꯁꯟ 151ꯀꯤ ꯔꯨꯜ 1, 2 ꯑꯃꯁꯨꯡ 3ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯁꯨ ex parte ad interim temporary injunction order ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯗꯦꯟꯠ ꯅꯝꯕꯔ 9ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯨꯏꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯤꯂꯦꯠꯅ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯗꯦꯟꯠ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯗꯒꯤ 8 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯏꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯠꯁꯤꯡ, ꯑꯦꯖꯦꯟꯠ, ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯇꯦꯇꯤꯚꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯦꯕ ꯂꯤꯡꯛ, ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯔꯝ, URL ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯅꯆꯤꯡꯕꯗ ꯑꯄꯤꯂꯦꯠ ꯃꯁꯥꯗ ꯗꯤꯐꯦꯃꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯐꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯕꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯀꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ Civil Judge Senior Division Imphal Eastꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ 5, ꯏꯪ 2020ꯗ Judicial Miscellaneous Case Number 176 of 2020ꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯦꯛꯁ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯃꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯗꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ex interim ex parte temporary injunction ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯔꯤꯖꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯄꯤꯂꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ Civil Judge Senior Division Imphal Eastꯀꯤ ꯖꯁꯃꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯖꯁ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯀꯤ ꯀꯣꯔꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯌꯔꯤꯡ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 11ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯤꯖꯥꯔꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯖꯁꯃꯦꯟꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅ ꯉꯁꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯖꯁ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯃꯅꯣꯖ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯄꯟ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯟꯇꯤꯐ ꯄꯦꯇꯤꯁꯅꯔ ꯑꯄꯤꯂꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯤꯖꯔ ꯀꯣꯗꯀꯤ ꯔꯨꯜ 3ꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ 39ꯒꯤ ꯃꯦꯟꯗꯦꯇꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕꯤꯖꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯜꯐꯤꯜ ꯇꯧꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ Civil Judge Senior Division Imphal Eastꯅ Judicial Miscellaneous Case Number 176 of 2020ꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ 5, 2020ꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯄꯤꯂꯦꯟꯠ DIG ꯊꯦꯝꯊꯤꯡ ꯉꯥꯁꯪꯕꯒꯤ ꯑꯄꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯗꯤꯁꯃꯤꯁ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯒꯤ 4ꯗ Civil Judge Senior Division Imphal Eastꯀꯤ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯀꯥꯅꯅꯕ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯁꯟ ꯄꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯔꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19ꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19ꯒꯤ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19ꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ 51 ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19 ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ 51 ꯁꯨꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ 2034 ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ 2034ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯒꯠꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯤꯡꯅ 1800ꯒ 76 ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯅ 108 ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯀꯣꯚꯔꯤ ꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯗ 92.22ꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯧꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 99 ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 14 ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯅꯤꯉꯣꯝꯕꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ 51 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 16 ꯁꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯇꯦꯟꯊꯥ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10 ꯁꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯂꯣꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯥꯄꯟ ꯁꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯡꯈꯦꯝ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯔꯦꯠ, ꯈꯥꯉꯕꯣꯛ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯔꯨꯛ, ꯍꯩꯔꯣꯛ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ADO ꯂꯤꯂꯣꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯕꯒꯥꯏ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯔꯣꯡ ꯈꯨꯅꯧ, ꯈꯦꯂꯥꯈꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯔꯣꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯨꯂꯥꯏ ꯇꯥꯡ 29, ꯏꯪ 2020ꯗ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯁꯥꯄꯝꯗꯒꯤ ꯁꯥꯄꯝ ꯕꯁꯟꯇ ꯀꯧꯕ ꯆꯍꯤ 59 ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19ꯅ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯦꯁꯅꯤ꯫ ꯖꯨꯂꯥꯏ ꯊꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ, ꯑꯒꯁ ꯊꯥꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ, ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯊꯥꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 14, ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ ꯊꯥꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 14, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔ ꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 18 ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯦꯠ ꯀꯦꯁ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯔꯆ, ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ, ꯃꯦ, ꯖꯨꯟ ꯊꯥꯗ ꯇꯣꯇꯦꯜ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯊꯣꯔꯛꯄ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯟꯂꯣꯛ 1, 2, 3, 4, 5ꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯛ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 200ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯅꯕ ꯁꯔꯃꯥ ꯅꯣꯃꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯁꯃꯨꯔꯦꯂꯥꯠꯄꯝ ꯅꯕꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯔꯃꯥ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯕ ꯕꯣꯜꯀꯦꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯕ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯀꯜꯆꯔꯅ ꯁꯪꯒꯤꯠ ꯅꯥꯇꯛ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯒꯤ ꯅꯣꯃꯤꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯔꯤꯇꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯃꯤ ꯆꯧꯙꯨꯔꯤꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯒꯤ ꯗꯤꯂꯤꯕꯔꯦꯁꯟꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯪꯒꯤꯠ ꯅꯥꯇꯛ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯒꯤ ꯒꯥꯏꯗꯂꯥꯏꯟꯁꯤꯡ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯛꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯗꯕꯅ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯍꯃꯗꯥꯕꯥꯗꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯂꯦꯁ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁ꯭ꯄꯥꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯀ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 25 ꯔꯣꯝ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯃꯗꯥꯕꯥꯗꯀꯤ ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯂꯦꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯍꯤꯃꯥꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯌꯥꯟꯁꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯃꯗꯥꯕꯥꯗꯀꯤ ꯁꯦꯇꯦꯂꯥꯏꯠ ꯂꯣꯀꯦꯂꯤꯇꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯀ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯕꯤꯊꯥꯜ ꯔꯥꯊꯣꯠ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤ 25 ꯔꯣꯝ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯁꯤꯃꯨꯈꯤꯗꯒꯤꯅꯤꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯂꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯑꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯆꯦꯐꯣꯡꯁꯤꯗ ꯐꯣꯡꯂꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯛꯁꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯜꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯟꯊꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯤꯀꯦꯜ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯟ ꯐꯦꯕꯔ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯈꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯛ 100ꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ, ꯍꯥꯏꯗꯤ, ꯑꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ, ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯄꯤꯗꯦꯃꯤꯛꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ ꯊꯥꯗ ꯀꯛꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯊꯧꯕꯥꯜ, ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ, ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗ ꯚꯦꯇꯦꯅꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜ ꯍꯁꯕꯦꯟꯗꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯁꯤꯡꯁꯨ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯇꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯀꯤ ꯍꯥꯄꯨꯔꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 11 ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯎꯠꯇꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯀꯤ ꯍꯥꯄꯨꯔ ꯀꯧꯕ ꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯄꯨꯡ 48 ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 11 ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯑꯦꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯀꯣꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯦꯛꯁꯥꯏꯁ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯄꯨꯔ SPꯒꯤ ꯕꯀ꯭ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯨꯡ 48ꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯣꯀꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯃꯤꯌꯥꯅ ꯅꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯀꯣꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯊꯤꯒꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯒꯪꯒꯥ ꯉꯥꯔꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯁꯥꯖꯕ ꯌꯨꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯔꯤꯇꯥ ꯁꯔꯃꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯗꯨ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯌꯨꯗꯨ ꯊꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯣꯅꯤꯡꯕ ꯈꯣꯠꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯐꯦꯕꯔ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯪꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯄꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ Thank you꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃ, ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯁꯤꯡꯇꯪꯒ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯉꯥꯃꯊꯛ ꯉꯥꯀ꯭ꯔꯥꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯨꯔꯖ ꯒꯨꯔꯨꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 9:30 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯒꯨꯔꯨꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯂꯤꯀꯨꯜꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯔꯥꯖ ꯃꯦꯗꯤꯁꯤꯇꯤꯗ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯣꯂꯤꯀꯨꯜ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯣꯂꯤꯀꯨꯜꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯦꯇꯦꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯀꯩ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ BSNLꯗ JTO ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯔꯁꯅ ꯕꯦꯟꯁꯟ ꯍꯥꯎꯕꯝ ꯉꯥꯀ꯭ꯔꯥꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ information verified by OC Singjamei PC ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ, ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯏꯟ ꯗꯤꯇꯦꯜꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯐꯣꯡꯕꯁꯤ ꯐꯣꯡꯂꯒ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅꯦ꯫ Thank you꯫